Людмила Михайлова ректӧ сушилкаысь пакетӧ косьтӧм картупель. Таӧдз лои косьтӧма нин чипан да кук яй. Во гӧгӧр чӧж косьтысим. Тая зонъяслы супъяс вылӧ, выйым Выльгортын женщина, девушка, Вера Кетова, вот сэтшӧм косьта, мый верма, и сылы нуа. Сія уже нин готовӧй супъяс фасуйтӧ. Обычнӧ кык сушилкаӧн, и коридорын, и тані, и быдлаын гремитӧ вӧлі лун тырӧн, асывнас удж вылӧ мунтӧдз пукта, пуся, тані менам тырыс кастрюль, свекла, морков, мый пуан торйыс, потому что ставсӧ колӧ пу вомӧн, первой пу вомӧн, и сэсся уже вылыштіныс косьтіныс, пуктіныс. Яй косьмӧ 10 час, медся дыр косьмӧ пуӧм капуста да сола огурцы. Салдатъяслы Людмила заводитіс отсасьны СВО заводитчӧмсянь. Заводитчис ставыс нянь косьтӧмсянь да вареньеяс пуӧмсянь. Тайӧ кадӧн уна отсӧг сикас нин видліс ань. Тая браслет выживания шусьӧ, тоже некымынысь аддзылі, миян пыр Усть-Цильмаысь веськавлісны татшӧм браслетъяс, ме видзӧда, мися, мый вылӧ бара тая колӧ. Татӧн 5 метра ён кӧв, коді зонъясыслы вермас тоже быдсяма тор вылас пригодитчыны, рочӧн кӧ шуны. Жгут пыдди используйтны, шуам, раненӧйӧс кыскыны сэн вапиысь ли мый ли, выдерживайтӧ 250 килоӧдз. Ме вот босьтлі 210 метра, и сыысь 40 сайӧ вот татшӧм браслет петіс. И вот полсекунды, и тэнад кӧв киад. Захар ыджыдджык пиыслысь Людмила аддзӧма бейтшалак. Сійӧс и лӧсьӧдӧма браслетъяс кыан аппарат места. Писалі, но, мый колӧ, медым артмис. Вот, саморезъяс. Вот, аслым шпаргалка гижи, мед кокньыдджык кысянь заводитнысӧ, и вперёд. Ӧні кывлі, мый татӧн заводитӧмаӧсь вурны антидроновӧй одеялаяс. А вот сійӧ кӧсъя видлыны. Тоже колӧ ветлыны, кад аддзыны. Дерт, гортын сійӧ он вермы вӧчны, сэні колӧ паськыдджык места, медым мыйкӧ керны, разложитчыны. Сэсся колӧкӧ, коркӧ и сетьясӧдз воа. Браслетъяс кыны отсасьӧ и Варвара нылыс, мукӧд дырйиыс пӧ весиг панъясьӧмӧн кыам. Всё, готов. Бара ӧти браслет. Быд здук шойччан лунлӧн юкӧма, мед унджык удитны вӧчны. Колӧ неуна и вурсьыштны на. Колис нӧшта ӧти носилки вурны салдатъяслы отсӧг мӧдӧдтӧдз. Швейнӧй машинкаыс сулаліс во дас. Пызан улын сійӧ сулаліс колян воӧдз. Тая тоже, то уже куталӧмаӧсь нин готовӧй мыйкӧн, кутшӧмкӧ специальнӧй этійӧн. Кутӧмаӧсь. Меным только шаркӧдны вурны. Людмила Александр верӧсыскӧд быдтӧны куим ныла-зонмӧс. Верӧсыс Людмилалӧн быдмылӧма ыджыд семьяын, ставнас 10 челядь вӧлӧмаӧсь. И дерт, ыджыд котырӧн ӧта-мӧдлы отсӧгтӧг некыдзи. Та вӧсна налӧн семьяын медтӧдчана правилӧыс — лоны бур сьӧлӧма мортӧн да отсасьны матыссаяслы. Да и салдатъяслы отсасьӧмысь паныд Александр оз шу. Гӧгӧрвоӧ, да и ачыс радпырысь отсалӧ: то машинаӧн вӧлӧга нуас, то ректысьны отсалас. Водзынсӧ кӧ ог некор вӧлі думыштлы, шуам, кофе ньӧбны кыськӧ. Ӧні кофе стӧкантӧ ме думыштлан босьтны сійӧс. Ме ӧні сійӧ, понимайта, мый колӧ, позяс сы вылӧ мӧдтор босьтны. Ачыс Людмила уджалӧ Сыктывдін районса библиотекаын, а таӧдз 19 во зільӧма Сыктывдін районса газетын. Удж вылӧ менӧ босьтліс Юрий Степанович Рогов, ой, Юрий Степановичсӧ ми ӧнӧдз на сыкӧд зэв бур отношение. Ёна вӧлі командировкаясад ветлӧдлам. Миян и медводдзасяньыс вӧлі сэтшӧм позиция, ми уджалам йӧз ради. Мандачӧ коркӧ ветлі, Мандачӧ сэки ветлі ме, только на регыд, но только за это уджонсӧ, сэні Мӧд чеченскӧй вылысь погибнитліс мальчик, сійӧ материалсӧ тоже зэв мыйкӧ. Менам сэтшӧм материалыс вӧлі первой, и зэв сьӧкыд вӧлі. Юрий Степановичкӧд чӧту ветлім. Сійӧ шуӧ, тэ пӧ, Люда, первой узь материалнас, а сэсся выльысь гиж. Вот сэсся тоже и мамыскӧд ӧнӧдз тоже чувасьлылам, сёрнитлылам. Дима Новосёлов сэн вӧвлі, кувсьыліс, погибнитліс. Семьялы пажын дасьтӧм бӧрся котӧрӧн грузъяс чукӧртанінӧ. Заводитлісны вӧлӧга чукӧртны гаражъясын, кӧні сӧмын вӧлі омӧлик би. Но Коми Республикаса юралысь дорӧ шыӧдчӧм бӧрын сетісны шоныд да сӧстӧм жыр. Татчӧ быдӧн олысьяс пиысь вермасны вайны салдатъяслы отсӧг. Пӧшти быд лун татчӧ ми котӧртам, локтам, медым отсасьны салдатъяслы буръяс сорӧн. Но ӧні зэв уна тор чукӧрмис тані сёян-юан, но дерт, рытнас час нывъяс локтасны, ми тайӧ ӧдйӧ и разберитам, юклам чай, чай дорӧ, мыйӧн чай юыштны позяс. Менам ӧтія уджалан местаӧй сідзи лоис, мый ёнджыкасӧ ме лӧсьӧда лекарствояс, талунъя лун кежлӧ менам татӧн оз тырмыны желудочнӧй и кынӧм висьӧмысь лекарствояс. Значит, уже ме тӧда нин, мый мен колӧ босьтны. Кӧрӧбӧ пуктытӧдз колӧ видзӧдны став препаратлысь да вӧлӧгалысь шогмана срок. Лекарствояс мунӧны салдатъяслы, ӧд быд здукӧ вермас ковмыны вӧчны перевязка либӧ обработайтны рана. Да и кыдзи петкӧдлӧ олӧмыс, дой чинтан либӧ кынӧм висьӧмысь лекарство полевӧй условиеясӧн зілигӧн век вермас ковмыны. Унджык грузъяссӧ зільӧны ыстыны попутнӧй мунысь машинаясӧн. Вайӧны и организацияяс, и прӧстӧй йӧз, кодъяс кӧсйӧны став сьӧлӧмсяньыс отсыштны. Вежсян кӧлуй, сійӧ пыр колӧ. Стирайтчыны некӧн, если ӧтилаын, быдлаын ведь разнӧй ситуация, кодлӧнкӧ, шуам, юр сюян ин выйым, кӧнкӧ важиник керкаясын оланінаяс, базируйтчӧны. Кодъяскӧ оз вермыны весиг, но окопъясын, сэн пыр постояннӧ вада. Ӧні тем более тулыс, миян нин тонӧ кар шӧрын пидзӧсӧдз. Тайӧ женщина Эжваысь, рисуйтчӧ, унаысь нин миянлы вайис, татшӧмсӧ ми пыр мӧдӧдам госпитальӧ. Сэн медым зонкаясыслӧн хоть настроениеыс мед кайыштас. Кыдзи и Ыджыд тыш дырся воясӧ, йӧзлӧн отсасьӧм ёна отсалӧ матыстны победа. Татшӧм бур сьӧлӧма йӧз, кыдзи Людмила Михайлова, быд лун ичӧтик воськовъясӧн зільӧны, медым миян олӧмын шондіыс век югъяліс юр весьтын.